Well, ren mish shoh bleeantyn er dy henney, va ram mahogany currit seose er ny traieyn ayns Ellan Vannin. As hooar mee çhaghteraght er y çhellvane dy ghra dy row mahogany ooilley mygeayrt y voayl er y traie, as ren shin geddyn eh, as ghow mee mysh tunney jeh er lhiam, as v'eh ayns yn cooyrt aym's, paart jeh, ren mee troggal skellooyn, skellooyn lioar, lhiabbeeyn, dy chooilley nhee veih yn stoo. As va peeshyn beggey ayn, as ren mee ad, ren mee ny mairyn. Ta ooilley mahogany va currit seose er yn traie, as va'n peesh dy fuygh shen, just yn red ennagh myr shen. As shen eh, as dagh blein ta mee çheet gys shoh, ta mee cur ooill veih'n jeshaght. Ooill ta ceaut magh ass yn jeshaght, shenn ooill. Ta shin cur er dy freayll eh ayns stayd mie, dy freayll yn, bannee mee, yn cowrey ayns stayd mie. Ta peesh dy leoaie er y mullagh jeh, as t'eh screeuit er DF, 204, 204, t'eh 14 bleeantyn dy eash nish.